秋季日光明亮溫暖，騎乘單車經過兩側楓樹林，悠遊在新竹峨眉湖畔。觀賞成群棲息在湖中的白鷺鷥之餘，走到細茅埔吊橋，這湖光倒影，水天一色。 在它的制高點呢，可以看到我後邊的台灣海峽，在我的右邊的獅頭山，在我的左邊的彌勒佛。 眺望不同景色的十二寮步道，有72公尺的彌勒大佛高高聳立，相當於24層樓的高度。而全長7公里的自行車道，從復興莊出發，沿著峨眉湖到細茅埔吊橋，沿途還會經過十二寮休閒區，欣賞湖畔景色。 來，這邊請坐，桌上都有桌號。 走完路程，接著來到農場，要好好的放鬆一下。 七尺前來問秀才。 七尺前來問秀才。 客家詩歌悅耳節奏，讓這群從台北來的遊客們不自覺跟著吟唱，跟著實際體驗客家文化。 水馬蹄沒有技術，大力就好了。 大錘子往石臼裡不停地搗，大夥兒有點手忙腳亂，但總算搗出還像樣的糍粑來。 一分耕耘一分收穫啊！ 把心和感情放進去，大家了解到原來糯米也會呼吸。探索體驗之後，別忘了來品嘗道地的客家餅。百年餅店得從做餅的工具說起。 平了之後，就表示它的點在哪裡，就是幾斤幾兩。 秤桿上的秤星用來判斷重量，等到兩邊平衡，就是餅的重量。黃澄澄的豬油餅，冬瓜、芝麻，從外皮到內餡，細軟綿密。這款古早味讓各地遊客們好像是約定好似的，頻頻採買。 慕名而來的人， 謝謝。 我有吃，吃的好硬，可是今天又好吃。 生活水平高了，所以會平常都可以吃得到這個東西，所以我們才會做小的啊。那豬油餅客家話就是那種豬油餅。 用不能取代的手工技藝代替語言。周休假日來到新竹峨眉，感受客家人的簡樸精神。古早味餅中的這一抹甜蜜，蘊藏著老一輩的心意。秋陽楓紅中，彌勒大佛庇佑普羅。客家詩歌裡，風土民情溫暖動人，而古早味的心意給了最甜蜜的感動時刻。